Samsa ran Kchiir Laaika va Kunsunna maa 35. Paubuli: Sabat mlei thu kulrotna. Moses ti Israel nau rek mkheng un purkuk tidam hin inni theda, Naanni adutlot raan Mukpu pauren rek ka hava. Malam 2. Naanni mni truk lik thung va nong lou naandi, pdainu mni tkiu na nit ta Mukpu kerngat na nit, Mukpu kerngat na Sabat nit, ungu ava nit ta kchiir ri adu dan raan. Ava nit ti nong klou mii a kdiau ra. Malam 3. Kerngat na Sabat nit thung va naanni a am naan marvel daat ruk va mei kuptung roni me. Lubuk in thlai don. Malam 4. Israel nau mii pi rek mkheng hin Moses ti theda, Mukpu pauren rek ka hava. Malam 5. Mukpu hin athlai don raan ava naan thungki kpii num mii rek hin ki ziring thil pol thir ksen kerngen de ki pla turkhon dona rek, hai kok pdit, korkai pdit, ungu zik sen pdit, kelmul, kelram vun le kelvun, skhung ding, meiladi, thau tupurchum ra, mroi mu msik msik, krim kdi rek. Malam 8. Plung arku le ephod thung ki ra onyx tidit lung, monang ngi ktril le tupora lung rek asin in ra ithleng in. Mukpu lubuk in thung ki ra dona rek. Malam 10. Ungta hava nong klo psang ra mii khimkhei ithleng in ra hava Mukpu pauren mkheng atlo in. Lubuk in le tupkhup nara plung pling in thun in thun chophit, plu le ding phei khang. Rani malam 7 yun purcham ni. Kelram vun le kelvun, skhung ding, meiladi, thau tupurchum ra, mroi mrum sing sing, kirchin krim kdi rek, plung arku le ephod thung ki onyx tidit lung, monang ngi ktril le tupora lung rek asin in rek thleng in. Mukpu lubuk in thung ki dona rek. Mukpu lubuk in thung ki ra dona rek. Malam 10. Ungta hava nong klo psang mii khimkhei ithleng in ra hava Mukpu pauren mkheng atlo in lubuk in le tupkhup nara plung pling in thun chophit. Malam 12. Plu le ding phei khang, murlut le burkhar. Malam 13. Chungkam le ding phei khang ungu um rek ungta thenpen tudon nara. 14. Meila klengbul, meila belkam le tuplen nara meiladi. Malam 15. Sulbur tun tupkak ra krim kdi, sulbur ding phei khang, tupbul ra thau le mreidi, turngut le lubuk in turngut bukhar rek. 16. Kaka thlai don nara sulbur thir sanit sak phei khang, tisinton nara belkam rek arku le chophit rek. 17. Dulbuk in kso rek le chophit rek, dulbuk paltong ki bukhar rek. Malam 18. Lubuk in le dolbuk thungkira ri rek. 19. Kmun ksir thu dol klau mii rek dona, thimpu pa Eron dona ksir rang rek ungu msapa le thimpu rek ki dol klawim dona ran dona rek hava le lik ra mii rek dopik na. Malam 20. Audeli Israel nau mii pi rek mkheng ngi Moses ang ki kurlau da sun lamda. 21. Ungta plung dothon mii rek khimkhei plung kurkhol plung kngam rek rek ki pi num mii khimkhei Mukpu lubuk in le mdulbuk sak nara ungu ksir dona tidita dol klau rek dona ra dona mkheng thuk lamda. Malam 23. Ava leiji snu psel mkheng thleng da kpi num mii rek pindoi ktra nasi khut par pantla pthi ungu ziring dona khimkhei Mukpu hin chlangi pis lamda. 23. Ungta msik msik pdit tik sen psang pselpa ksem psang pselpa mii rek va haikok pdit korkai pdit ziring ziksen pdit pla kernal kternal don kel mul don kel ram vun le kel vun nda thloi in mkheng sin da Mukpu hin thleng lamda. Ungta thir kpol le thir ksen thloi mii rek rukva nda thloi in mkheng sin da Mukpu hin don chlamda. Ungu skhung ding thloi mii rek ki Mukpu nong thung kira orda thleng lamda. 25. Ungta pla arvai da kurkhong din dim kdei snu mii rek ki pla arvai lamda haikok pdit le korkai pdit le ungu ziksen pdit thu phum lamda tida horda thleng lamda. 26. Ungu pla arvai da kurkhong snu rek ki kel mul arvai lamda. 27. Ungta lukthi mii rek ki plung arku le iphot rang leiji lung rek man knem ungu onyx lung mona ngi ktril le. 28. Teplen ra reidi ungu reidi mroi mu luthau le reidi krim kdi horda thleng lamda. 29. Hanto Israel nau rek mkheng ngi snu psel knai ma Moses hin Mukpu pau ren dil troyi Mukpu in mdosak naran plung plut lamda. Mmanim mdo thloi in do khimkhei Mukpu hin chlangi don chlamda. Mukpu in ksara dim knei mii rek. Malam 30. Ungta Moses ti Israel nau rek hin theda, asu in Juda chati thungki Hur ardupa mpa mii ngi Uri mdadit Bezazel ava Mukpu ngi maming mu on na mma ngi rinpu pla ngi dim chda nong tlo num ksing kdei pindri kdei pindrit ungu dim nong mkheng thu dim neida ziring le thir pol ungu thir sen nong thu punthuk punzir da punret da nong tlo. 33. Ungu mdo papor ra lung rek kren prngeo ding rek kkreo ungu dim nong khimkhei thu mma ngi tlo ra ungu mma ngi Dan chati thungki Ahisamak chapa Oholia ava purchuk don le mmaan ve mukning ene hava nong a tlo lamra. Malam 35. Hava mmaan ve ngi kvut kekrit kepinrit kepirkat tlo don pla kernal kerngen de ki kurkhong khut putri tlo lamdon le haikok pdit korkai pdit ungu ziksen pdit pur ol lamra hava mmaan ve ngi dom kheng pintri purnol don le tlo lamra. Hava lim avangi tuni ki Kunsunna maa 35 te prcham ina vang trua. Oksi laika te prcham kri asa khim khain pan kung Jisu suthat na jupi chan so Jisu ming. Amen.